Ighono Alhou shikimthi ani. Akukho mpo kije no Alhou tsa chilungi ye pulo pini shighi, ilo ghi vaghi no Alhou no kümtsü kiva tsü peni. Niku ye Bible pulche yu kuko ye. Ighono ningu ye pulche yu kumo, bu ningu ye venchoi Alhou tsa Bible ku bengile kuko pulche yu ye. Tono ningu ngali kuko pila yu ye. Alo kutulo to remind ourselves. Ningu ye kini remind shinge kono ningu ye Bible tsa pulche ne. Ningu ye Alhou tsa chilungi tipau kile ma züche mo. Bible tsa nishika tsulo epi ningu ngali kuko pila yu ye. Ningu ye Alhou tsa Bible na tsumna photo shipu. Alhou tsa no ku bengile Alhou tsa pape khinge na pulinge kono ningu ye, ani hipau, phela ke hipau himle cho. Ye, alo kutulo ningu kümtsü pila itiven cha ye, ningu kuko hipau ye, Bible pulche yu kuko ho ye, ipi tipau itiven cha. Sina ina topic hipau saga ye, aghungu gho. Aghungu gho kishakha va kesha. Hiye, timi kutomo no pitsülo, pitsülo, pitsülo ipi khaghi le pi keu, ishibo, hi, ishina ye, he teaching she he. Tono ningu nongelo tsakhi. Alhou tsa ke ye. Preaching and teaching ye pete isina yine. Hile aküktsü gani, hile shikani. Tono ningu nongelo tsakhi shi inzi benchani. Ningu no Bible lo jona baye. There are nine spiritual gifts. Ne. Atuku Korinthe magi lo 12 alo 7 lo 10 lo jona baye. Hile hi aghungu gho pano toku ani. Nongu tsa kini sina ne, Alhou tsa ibo ini bo, kong ye iu logic la ne sha mo, ina piu pisa ibo, ina piu git bo ne sha mo, ku Bible no ku bengile ne sha. Tono kümtsü pila ibo ini benchani wo. There are nine spiritual gifts. Aghungu gho pano toku ani olo atu gho no, alo kütsü tsa. Alo kütsü tsa ko. Akiniu no, akirithi tsa o. Ithulu ani o. Aküthuu no aküpülü gho. Abidiu no shikipivi gho. Apunguu no akümza kukümla shikulupu gho. Akütsüghou no tungkupütsa, prophecy. Akütsüniu no kimchi kulugho, the discerning gift, gift of discernment, nye. Akütsüniu no, sorry, akütacheu no amli kithelo pilipeki pugho, amli kithelo. Akütoku no amli kithetsa, pep de kulpugho. There are nine spiritual gifts. Ibo ibo no akukon akhana veusa yu aveu kuzisha yu ibo yecho. Ibo ite aye kala denomination aji kesa katumlai. Ambo kamina awu kimte awu skit bo pulai hamina pulano. Ningu bo atoshi clarify siveni. Every denominations, denomination kümtsü na awu kimte pulche yine. Ningu kamina, pana mubaya awu kimte pulche mo chen kimte mo. Every denominations believes in the Holy Spirit. Every denomination believes Holy Spirit. Kümtsü na awu kimte pulche mo, ambo la ki awu kimte go. The working of the Holy Spirit. Awu kimte na akümla shagit boy pul mo vekip tuwa ngicho. Bo kabisa cessationist kenge. Regular cessationist. Ne. Ike kikyu kikyu sha. Kingdom umshimo kunye Bible umbe tu bide shenge. Ike. Hibana toku golo the most debated. Ne. The most debated ye. Kige cheju. Ate hu yu shekyu. Ya ye, ya epi kike je ye. Hipana hipa kwa yewe. Atuko no shiki pivuko. Hamna shiki pivuko pe tabu kim shiki zan. Hamna ye te kichiyo ye bani, ye te kucho kumo ye bani, hamna kucho bani kikan la. Ati yu no akümza kumla. Working of miracles. Shiki pivi ngo, akümza kumla ngo, akümza kumla shilgi ngo, tigma khatkhigine, kit api khatkhige. Atseghetsa, ani tika, ani ti Paul kaha yemo, itulebe yu, te miracle che. La, it, ai, ti nong kala, iti pita shilebe ne. Ati tu no, tungkup tsago, prophecy, prophecy te kama, tanye, kama, angyuku, kahagyuku, kigegyu. Shalana, amli kithelo pichekeu. Hamna moya amli kithelo jukit pa shaka shiva. Hamna anye, hamna gaha, hamna amli kitheye atsa language, hamna kumwe la. Ashakau no amli kithetsa pep de pulpugho. Amli kithena pilkeu tipau pep de liu. Tihi boko kesho. Ige ningu ite injun chai due. Let us all question together. Aghungu gho kishekha ba kesha. Alhou no aghungu gho tsukeu tipau ye ashekha shi ba kesha. Ningu tipau kachikhan na kighiu tipau, mom kighiu tipau, mom injui tipau shi chene shi, la, ige ningu shi Bible na pikeu tipau, ningu jun shani. Atu Corinthian na kito 13 alo 8 lo jun ne. Atu Corinthian na kito 13 alo 8 lo nung de Bible na tsakhe shi jun ne. Ne sipa tsakhe. Itu anu shi la. Atu Corinthian na kito 13 alo 8 lo na ba yu no. Kime kini ye kilemu ashekha shi munani. Tungkup tsa ghi kishekha nani. Amli no pikyu ghi hau venani. Akithi ghi ashekha shi venani. Kikime ye hau mo vani. Ke ashekha shi mo vani. Ikemu tungkup tsa ghi kishekha venani vani. Amli no pikyu ghi hau venani vani. Akithi ghi ashekha shi venani vani. Hipau lo, hipau lo Jukup sü timi kutomo no amlik thena keu kaha vai. Prophecy shibi tipau ashekha shi vai. Ishi picheni ye. Hipau lo jukup. Ikemu hipau whole Bible. Atu Corinthian na kito 13 alo 8 lo shi vangi mu maye 8 lo no hula uye ku bangya. Ningu jun ne. 8 lo no hu ko uye ku bangya ne. Ningu no 9. Atu Corinthian na kito 13, atu 9, atu 10, atu 10 ino kubenga tipau jun ne. Kughemu ningu kithi ye kupu kilai mpike. Ningu kupu kilai mpike ne. Eno ningu tungkup tsa kipi ye kupu kilai mpike. Tungkup tsa ghi kupu kilai mpike ne. Ikemu kughono kupu kilai keu ighinikeno, tileno kupu kilai keu ye hau venani. Kugho kupu kilai keu ighinikeno, kupu kilai mo keu ye hau venani vani ne. Kughemu itehi ningu no ithulu akeu ye, ahi chukeu inalo, ahi ho nchimo no ithulu akeu toi ke. Ikemu hikeu ye, akino aki kinhekhe ningu no ithulu nani, itehi kithi ye kupu kilai mpi, ikemu Alhou no, no ithi akeu toi hikeu ye, ino kütsü ithi venani. Apostle Paul. Bible Alhou tsa hipau ye complete. Ne he complete ne, he complete. Ikemu hipau lo piyeksa akeu ningu no ithi akeu ye, ningu ye, ithi kha keu ye vani ye. Hami no Revelation is complete atena. Revelation na piyeksa ye kütsü ithi vani ye. La hami no piyeksa kütsü ithi vani ye shi cheni. Bible ye complete. Hiye kupu kilai. Kuno mi boye de, kumo bibimla. Hiye complete ne. Ikemu Bible ithi akeu tipau ningu Revelation piyeksa tipau ye ningu kupu kilai ne. Taona ningu jine. Revelation piyeksa ye progressive. Igna ithi akeu ne ishi Bible ithina, ishi ithi akeu ne tho Bible ithina. He progressive ye. Ije ishi ningu Alhou tsa ithi akeu ngo, ita thogu, nishela Alhou tsa ne akeu ngo, nishela Alhou tsa kitsine akeu ngo, shikane akeu ngo, ita ningu na akeu shi ne. Pe thanan le. Ngedi, ningu ata shi tima sa ye, Alhou tsa Bible hipau lo ye kiri ye buka. Hami no Bible la pusu ju phejo, ningu kumo Bible la pusu ju phejo mo. If we can rightly divide the word, ningu no pulo shokhe akau akeu kikla no Alhou tsa hipau kije kita shi nana baye, Alhou tsa hipau lo pisu pegyu ka, ipu ye complete accurate ne. Amen. Tona ningu Alhou tsa hipau kuje ye. Ige, hile Bible le ba yu ye, ningu ye, ningu no ithi akeu ningu kithi ye kupu kilai mpe. Ningu no prophecy tungkup tsa chekit po ye kupu kilai mpe. Lai. Tirau no kuo no kupu kilai keu ighivenikeno. Kupu kilai keu pu ye, Jisü Kristo ye. Kuo no Jisü Kristo ighivenikeno, tipau kulo keu le kupu mla na keu tipau ye, hau vena ye bai. Nongu no ine pai kelo mkolo confusion aba, au pe khakun jun nangi ne. Nge ti, tu tono po ve mo nangi. Ine, i hor na ve po, nongu na ve zam, i ke ipi mo ye, nongu na ve zam, au pe khakun pi jun nangi. Bible le bai no, ithei ningu no ithi akeu ye, ithei ningu no pi akeu ye, ithei ningu no prophecy shi akeu, tungkupu tsa pi akeu, ipu ye kupu kilai mpe. Tono ko kupu kilai keu ighive ningeno, ye kono Jisü Kristo ighive ningeno, kono Jisü Kristo sasü ningu ye, adi na adi kini khile ningeno, face to face shile ningeno. Tipau lo kile ye, kipo kupukhu nana ngile tipau ye hau vene, tipau kisha kha vene, amli kisa shika shi vene. La, amli kene jika shika shi vene, prophecy ashika shi vene. Akithi ghi ashika shi vene. See, ningu kila justice masa gine. Ningu no, Atu Corinthian magino 13 ata 8 ne ba gino, jine. Tungkupu tsa ghi kisha kha vene, amli le video de hau vene, akithi ghi ashika shi vene, pana tani mo. La, kita de shi la. Hile ba gino, prophecy ghi, amli kitheghi, akithi ghi, ipanakitheghi ashika shi vene ni ba ngemo, ithei timi le ba akeu ye, amli kitheghi ashika shi va, prophecy ashika shi va, ye ba akithi ghi ashika shi va be ba mo ni shi, te de injustice, te justice amo ni shi la. Kisha kha veghi msha ba kuthu ashika shi va masa. Prophecy ghi kha ve masa, amli kitheghi ba akeu kha ve masa, akithi ghi kha ve masa. Achi ne ba yo. La. Ningu kisha kile pu, kinye kile, kinye kha ba pu na kya ni bi non je. Kong 1 Corinthians chapter 13 verse 8 lo ku ga ngena, ningu tipau justify shi ma non je. Amen. Ige do mo hipana ta shaka shi biye. Ujan la, ashaka shi ya gana ba ye, kuthu ro khile masa ja. Akirithighi, akirithighi, akirithighi ashaka shi ya gana masa ja. Hiptola ya thalwa shila. Ni ashi ishi ne ba ni dinongo. Itim class la shika jido shika ni dinongo ashi ishi na pick up shi bench ne. Kong, ningu asho de gana ba ye shi. Ningu mo, we must be very careful. No ye no ku pulani na tipolo chemo ni she. Alhou kupulum kutomo no ino ku pulani na tipolo chemo. Ni ye iu sakilo no ku pulani na tipolo chemo ni she. Me thalwa la. Ithei ninguno akupulu khila, amu khila ninguno kha, yu ya kupulu me ba, yu kutomo no, ina Alhou sasü, Alhou injo no personal relationship no pula mo. Ibu yu sakibo no pula, yu no ni pula ne. Yu sakibo no tsubo ba, yu no ni tsubo ba ne. Yu sakibo no metsoi ba, yu no ni metsoi ba ne. Ike no i kin ye no, Alhou sasü, ibu jo no personal relationship, Alhou injo no, ai bo no shi ko kha, yu ke jo no, ina Alhou ki yu ke jo no. Kipula ne ba ni, awo shi ki ne. Nye to no nye, a kombo le ba ni, nya nye pun le ba ni. Nyu ye denominational minded shi mo. Nyu ba me to secular ju kuma sa, a to le ki bole ni. Nye kata ye, kata ashta le, kala kala ku she ta le. Ken mya ku sa ye le. Hipau vechelono kumbo lo nyo mu momi hipau vechelono she. Ike hipau ye compromise de. Ye apa ho samu. Ye personal. You live to love Jesus as a good child. My personal relationship with Jesus. Amen. Nye. Atu Corinthian me ake to chikhi ya la kinu ku ga nyo nyo we. Kimegin plo. Nye, kimegin plo. Ena amlo tsakhi awu go lajulo. La, kimegin plo. Ena amlo tsakhi awu go lajulo. Akhoto lo tungkup tsa binyu amlo tsülo bane. He Bible le bane, no, he tung, Apostle Paul le bane, sa. Ike he Bible le bane, ye, desire spiritual gifts. Tim khan na more spiritual gift ashaka shiba bane. Igimu Apostle Paul no Corinthia kuko lo ye yu lo pona bigiu ye, awu kimthe wo tipo desire shilo, pulo pinyi shiri, la, amlo tsakhi shiri, tipo la shilo. Ige, ning tsakhi kusunye, awu wo hibo ya ado khan kiti la ya yu kila tsiba gana ba ye desire shilo nyo. Kishekha ningyu awu no ku, awu tsa ye Bible ye tipo, pulo pinyi shi la jule pinya. Ningu kachikanda tsakhi masa ine. Ina, awu kimte ishi discern jibo, prophecy ishi bo thaktsum pe tha masa bi ine bige. Awu kuto mo ina awu thani ni. No, ina awu tha mo. Inga mine ba yu ye Bible no kyu ba ni tipo kiklo no ba ni to no. Ina awu tha yu mo. Nye, revival tipo thagyu mo, kep tipo ye, kuno kukela tipo shithe tsagyu ye. Ninguno kimsip nyagyu, ninguno pulip nyagyu, ninguno ikip nyagyu na, tipo pitsagyu ye. Ne, ige, hile Bible le bagyu kikila na ninguno vethal ma tsagyu ye, Alhou tsa Bible ye, awu mukimte le musi tsagyu chila. Agi ningu tipo thagyu lo chit, alo chit, o chit, no ba ye. Bible Alhou tsa kümtsü pitsü keu ke, Alhou kimthe pechono müsü keu pitsü keu ke. Ike hile Apostle Paul no atun Corinthian mi akelo chikiti ato lakile pekeu ye, Alhou kimthe no müsü keu pitsü keu pekeu ke Apostle Paul no pekeu ye. Alhou kimthe ko tipo ithulu nge no uno, la ju kishi, pulo pinyi shilo. Ado kiti la rungna tsipanye ure tipa do tolo rungna desire shilo da mon shwe. Ni he alo kukto rungni tsipanye. Nye. Ikala nyungleshi tsakhi kimshinye. Akoto no tungkup tsapike amlo tsülo bani. Nyungle la ye, tungkup tsapike ta shaka shwe bani. Bible le bani amlo tsülo bani. Amen. Tungkup tsa pinge amlo tsülo. Ne tungkup tsa. Hile Bible na hune. Igala prophecy bo ni most abuse kine. Most abuse in a sense. Pe pinge pa ta gani prophecy. Amikte awu o jeli kola pe type kilo kümza ban kushana mo awu mo o hibo ye very powerful. Iwona khoto in the body of Christ. Kristo pimpilo, Kristo kuko lo, awu mo iwona khoto. Hibo vechono Kristo kuko shikhe kwanje. Ike mo hibo lo kichileo na kümza mulai. Abuse sangine. Ike nyungu mo itimasa. Ike nyungu itimasa yu ye. Ishi apko do hipolo ne prophecy. Tungkup tsa pinge amlo tsülo bani, prophecy la amlo tsülo bani hipolo. Nyungu yona tsakhi ma sa yu ye kushena mo. Ishi do prophecy aki chuno. Kishena prophecy kümtsa lo ne mo. No, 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 no. Nyungu po tsakhi le tamasa. Ishi dolo prophecy aki chuno aye kaktonta. Ikemu prophecy akichu naga nyekma sim nyekma sim kuko lo prophecy akichu no death certificate issue shani. Ati. Enyu jubilee shina ya kin dolo nyeba ya khedola khene ben. Tinthin jene ben. Kibe kibe thin jene ben. Nongu pulai mo balai. Kile jubilee kohonya nyena, nongu tile alonso ku kuthu nyelai. Ai bigi thin chano ga bi injuju. Number one list yelai. Tinthin je. Kibe kibe thin je. Alhona mlo kaya. Nongu dolo tipo he una alhona. Nongu dolo kilashi mla yo na, nongu dolo kutoshi mla yo na alhona nongu henya bai. Bible le kino abo ye kimi kino. Proshe ha akelo kino abo tane na kino inye no khine kutsa kumsima resne. I will remember your sins no more. Inye no khine kutsa kumsishita tsma. Cho. Bible le kino o tulo tsino lo tsna kini kitslo ban. 70 times 7. Ikela pe ayu tipo na kini kitsmunyo. Le, Alhou no nishika ayuno, Bible pechono, ampeu chisa ampeu no nishika ayuno, ku bena mo, guthu kija ayuno khesle be. Guthu lotsin no, lotsin. Sorry, guthu lotsin lotsin, 70 times 7, tim kim khesla ban je. Le. Ikala, nishika ayu ye ni kim khesin lo. Nina shipi nyo na activist ni tsinyo. Death certificate issue shani. Mo fear certificate, akümsa certificate. Lo o tungkuptsa tipoko prophecy tsa tipoko chule ke mtsa. Ye, aphagna la akuko lo agibo lo. Msa ko ko shule na je. Chai mo. Kene tipo tungkuptsa tipo tsa ta mo ine. Bible le ba ke tipo tsa. Ning Bible ke kino june. Bible le ku ba ine bena ba ye. Ye, itagi. Pastor alo ye tani shiri angu thawgana bila sagi Bible ku dai ku nye. Atu Corinthian mi ake to chirip di ajo kutino ku dai ya. Prophecy li pa sagi. Atu Corinthian mi ake to chirip di ajo bidi. Hibo itire ba ni ajo jine. Amli kitano no pe ayuno pampi shekhe kwani. Edify himself. Edification. Ina amli kitano bena bai de ilkini hakai, ilkini shikumtani la, ilkini shikai. Edify shani. Ikemu tungkuptsa pe ayu ye, akukuho shekhe kwani. Akukuho shikimsani kumo. Akukuho warning tsani kumo. Akukuho shekhe kwani. Akukuho ye bai ye, the body of Christ. Kristo phimpi. Amen. Alhou no tungkupo abo hipau tsüpa ayu ye, hipau pechuno timi khine kiche phepu, kishine bani, nhene bani. No, no, no. Ikemu Alhou no tsüpa keu ye, Kristo phimpi shikhepu peni aye, khakhe peni aye. Like that, give me the next verse. Nye, tungkuptsa. Tungkuptsa he kuchok kuchok moja, prophecy pu ila ve, kuchok kuchok moja, ipi thincha na paye, atu Corinthian na keu chiri ta thulo. Le Bible lo kupe. Nye. Atu Corinthian na keu chiri ta atu kithina ba keu no, ikemu timi khuno tungkuptsa pe ani keno, paye timi khakhe, nungzile pe khakhe. Shikumto. Eno alokuno tsinike picheni. Amen. Che. Tungkuptsa ye kuno mo khakhe shikumto, alokuno tsinike picheni. Nono prophecy, nono tungkuptsa ye kuina idu ni boye, o pela alokuno shilpanyima, o pela alokibi shilpanyima. Ike o nono chirike ule kila tipo chulupsu do msau venya, o ti chulupsu do kau venya, o ti chulupsu do ye msa koko shilpanya. Alhou tsa Bible kikhlana, if the prophecy is not aligned with the word of God, prophecy tungkuptsa ipe pe ayu ipo no Bible kikhlana align shimo na kana bai, Alhou no na ipo mo. Quote, Bible Alhou tsa le pe ayu ye Alhou no tungkupo, timi tsi pe ayu ye tungkupo hipo pechono, akukuho hakhe pe na ye, shikumto pe na ye. Alokuno tsipeni aye, tsipani. Timi khami mom timi kutomo ila wa kini shini erike bulo kilo. Alhou tsa na kitaga ye pu erike bulo kilo, alokibi shirike bulo. Wa kichiu na, ishi pano wa, hi pano wa. Ina won mo ke Alhou ni pu khul geste pano wa. Ina amlok mo ke Alhou no ipu iza khul geste pano wa. Bible lo kupe. What does the Bible say? Bible lo kha ipu lo shakha ga ulo shipe. Apa zana an akiki, like, apa zana akiki juki ajan na hum khebe. Ikemu tipo khula pisi pi kikle Bible lo banya. Ite hi ye kile mut Israel ye kilo tipo pipe mai. Apna khit ke, apna hinish ke, apna punan tono. Ajan na hinish ke, ajan no punan tono. Bible lo pento, azda na ta, azda na ta ke shi. Clarity. Ntsimi shemi maza yugo. Ikemu ni sim ko no, ni na kan pona view za ke no. Bible ntsimi shemi maza. Prophecy a view za yuka. Bible ntsimi shemi maza. Nono prophecy chula yu tipau no, Alhou tsa Bible ke no kumo ga gana ba ye. Tipau no o hakha, o hakha yo kuku, o shikumsa gana ba ye. Te prophecy kumo. Te Alhou lo ne kumo. Prophecy tipau no, a kho tsü kuku, a kho tsa gana ba ye. Te prophecy kumo. Tono nyen sut tono msamu bu jin. Akite mo lo lo kutu tsagana ba immediately cancel sura. No! Nyo lam. I cancel this in the name of Jesus. Jesus jala le cancel sura. Nye khanan, nye tipau, ne Bible le pigiu bu, tish le pigiu. Bible le shikabane. Shuru sagana ba, sagana ba, sagana ba ye. La. Alhou tsa declare shila ba na chebe, "I will live and not die, and shall proclaim the works of the Lord." Nye thibo, nye khina nye ine na Alhou je, Alhou tsa pi, Alhou je pi nye. Bible le ba nyu ko. Ikemu, akiti kitele, akumsa kitele sibo, kibo re kuto, mo shi sabara kuto piti mana. Fear can kill people. Akumsa piti ne. Tono Bible lo 365 times. Wuto akhekitano lo tso pungu. Msagelo, "Fear not, fear not, fear not." Ibi Bible lo ba kibu Alhou tsa na ba ke. Iga Alhou tsa na msagelo, bu Alhou tsa ye, tungu tsa ye, bu timlo la kumsa sita ngisha. Kumoe. Clear kumoe. Amen. Amen. Tono ningu Alhou tsa ishi thak tsüre bu, ningu Alhou tsa be thalma sai. Nye. Now, ite question, aki ningu juba sa kuye. Alhou no, agho tungu, agho gho, e pupa Alhou no tim tsü yut boye, Alhou ye, ikhichile bena ngesha. La, tipau nyu engineer. Kung ti butom le ye, asha ka shiva ba, ba yu hang. Rom na ka chaka ka avu buto kule shiva nyu. Bible a kyomo, Bible a kauma, kimi le le na. Kin ko la tsa na nge. Ba kiti la, mo ba kiti la, telo le nyo no. Ini kin ko spa sa ine. Ike le ku ben mo. Kughemu Alhou no ku ku kin shi agho tsükeu, eno pano kuluvekeu ye, hai de lumlai. Atu na kipe. Aki ni na yuno. Kughemu Alhou no tsükeu gho, ngo pano kuluvekeu ye ikhichile lumlai. Amen. Alhou no pano agho tsüvekeu tipau ye, Alhou ye tipau ikhichile lumlai. Alhou ye tipau luvetsübo ye. Kha, ilo, kungule bagino, kha dede mlai, lakino. Lakino bagino, ikhichile lumlai. Kingu akike apu kipchwe. Ike Alhou ye agho tipau spiritual gift, agho ngo tipau tsülu, pa ye ikhichile luvekeu tipau kubo ye. Kughemu Alhou no agho spiritual gift tsüpa keu ye, akuko lau tsüpa keu ye, akuko kha khepeni aye, akuko shikumto peni aye, akuko loku uno tsüpeni aye, Alhou no pa agho ngo tipau tsüpe mane. Ikike alo peni ye, kha khepeni ye, tsüpa ye tipau ye Alhou kushe kile venya. Why? Ishi ningu kaghavi ketoi, lai. Ishi ningu kutsavi ketoi, kaghavi ketoi. Kono kupu kilai keu ikile ngena. Kono akina ki kinye kile ngena ben. Kono Jisü Kristo lo sa akina ki kinye kile ngena. Ningu ye tungu tsatma. Ningu ye amlik tene mai. Ningu ye ningu kirti po ningu ahi bushmai. Ko nga lo ningu lo vage. Ningu ye kupu kilai keu kirti po ningu ikile na. Bible no ba chi, ishi na kama na chi lai. Ampeu Jisü no ningu sasü ngwa keu tolo ye. Ampeu Jisü no ayik lampo sasü ngwa keu tolo ye. Amlik tene mo ye. Amlik te pa. Pa Ampeu Jisü no biu ye. Mark chiu tsu, chiu ta, chiu tsu la. Kepeleng lau anchi ku ka hi ko pa no ngola na. Panongu no ije lo kame amen. Panongu no amlik tene amen. Lai. Panongu no nisho begelo, tipau lo vil velen. Panongu ya bighi ki khem tu gel dam panongu ship san nana ibi. Ningu no Mark chapter, ningu no pi chenshi. Ampeu Jisü no za tipau bige, ningu no. Ampeu Jisü no akhobengbo sasü ngwa keu tolo ye. Akhobengbo ye fasting ishi mo ningu. Vetha vamo. Tihu toi ko Ampeu Jisü Kristo no ningu sasü kinye khevenge na, ko kupu kilai keu no ningu sasü kinye, akina ki kinye khevenge na, ningu ye fasting mai. Ningu ye amlik tene mai. Ningu ye tungkup za tipau ahi bushmai. Ningu ye ayik le kirti tipau ahi bushmai. Ithe ningu ye pa ayik tipau kupu kilai mphemane. Prophecy lo kupu kilai mphemane. Alhou tipau kutopu ne. E apu za khenge, e nye unye unge, e nye tina unge, kutopu masane. Alhou tsa vechele mlagine. Alhou tsa pesi thak tsüre po, Alhou tsa yena, hiye kumo yena bingine shit po, mebing shibo. Oh, hino kuchou, hine kichou bi ithi kita shimdan masane. Ina pisa phava ye, aki hini mla wani la. Kuno bukava, bukava ye, putsu la bai. No. Jadu shiki wala kuyo. No ni tien shana ma no de jadu shiki mo lo ve. Akirin lo ke. Ipo akirin na tipo na buka ba pizza na ba te akirin mo ba. No. Ishi election ye kuna ba no ngia e binju me ana shi kishi kushime. Ba akirin no e shi e BJP no ba te BJP lo ben shi to. Ko hare ben shi. Mo ki ta ben ye. La. E shi e kip kip to kip. Ai ko shi kyu ya kin bo lo ya lo kulo ke mo ya. E bin jan shi be. E ja chi mo ke bu. Ya chi mo ke. E nin tsa. Ri sima sa ke. Judas Iscariot na. Judas Iscariot na. An bu Jisü te chu shi ke. Bo pana thile ke chu ako bin kija ke. Pana chi kha kila. Ige pana chi kha ko lo. La ki shi sin ke ako bin bo ya lo la ki shi ba sa ke shi. Ithona panongu ya, la, aje Islam moje. Ishi aje pizza ishi. No. Ningo, you must be very careful. Alo wungi mja kuna shanye. Yes, amen. Pulanye. Igemu kichino kumza pulanye. Tuwamuna ni tuko mazai. Luge bulu maza, kebe gemu kima zai. Nye, kipulumko timu shopu kai ke wala kikumoe. Ishi ye Bible, Alhou tsa shopu kai ku. Alhou tsa shopu kima sa ku. Alhou tsa shopu puluma sa ku, tikheli ne. Nyumi, iko na kota na ki Bible no ku bengla junye. Jona ke do chigim di abdom ku zolo. Kuma zangola. Jona ke do chigim di abdom ku zolo shanye. Ikemu shikum to kutsu. Aghungu, like, aghungu kimte hu, apuno ijelo no puni keu huno, tho kha nong shikanani, ino nong bilo pive keu kümtsüpa nong bilo kümsüchile ru penani. Ipo kipiye, aghungu kimte no Bible vecho no Alhou no Pau timi qo lo müsüsü pu ningu lau pi pai ki tipau, aghungu timi theve chono ningu pelo tipau, ithulu penani, ningu pelo tipau, kümsü chikelo penani, ningu pelo tipau, achi pilo na, Alhou tsa tipau, pikhilu penani, Bible pai kisa. La. Ike bishe ningu Bible veche ba, tungkup tsake Bible veche bu pekani chitom no. Nye kumsi. Nye prayer ministers, I think, ko pitang ine. Ko te, ningu pastor mo ki bimai. Kushanam ningu Alhou tsa shika sa mo so. I think kümtsü, I think shai think kümtsü la. Kümtsü akukolo, akukolo, kiksim ko de she. Ike ikukolo, I think kijanya na, ina, ni pastor na Alhou tsa, I think, first thing, ni pastor na Alhou tsa, I think, thamasa. Bible, I think, thamasa. Nye hipau no affiliation na, hipau no accreditation na pikeu. No! Nye Alhou no institution na. Nye Bible aki pishi thile, Bible aki pishi le thale bu ti thiu no, ina ikukolo aki shai kimpo. Nye bono shika masa ni shi. Asai ko insana nye kimi kutom. Ike mye kuchoza. Ina degree piva yono, ina PhD piva yono, nye doctor ke yono, nye Alhou tsa kiva yukumo gine. No. Khilem kumo. Ike bo kucho, kucho no Alhou kimi chikimi, amlolo ni beba Alhou kimi chikim kono, Alhou tsa phupu, amu kim theve chono, Bible tsa, PhD ko shikal ku, Alhou tsa kyangine. Ike, ningu Alhou khempo kimi, akhempo kimi kutomai. Kushanam ningu no, Alhou tsa kitla na, ijo jumoku, pikhi jumoku, la, Alhou tsa veche no discern jumoku, amu tsa ke ku ku ira ngene pive kan ju. Kutme, akhi jene ba, ningu akhempo na ba shasho ngene. Ingo kutoku masa. Niu beri, Alhou beri ke. Alhou beri, ine khetsa ke, ine khetsa ke. Ke niwa tsa, keshi ku khetsa masa ine. Ni kele Bible na yu ye. Amu kim the, kumla yo kono, pai, Bible na Alhou tsa na, ampeu Jisu Kristo no, momu Alhou tsa na kiu pi pa ngene, ti ko niu kele kumsi chiya bena ye. Which means everything has to be aligned with the word of God. Prophecy shaghi na, he amu tsaghi kuku shaghi na mtoka kümtsü Bible vecho lo shaghi masa. Bible vecho lo yu ete, Alhou lo yu. Nyung itaghi, let's go deeper. Itaghi tla ak thole lo nye. Ine business nye. Atu Thessalonian mi ake do kumu ajo mkula kile shi Bible no. Tungkup tsami tikhe lo bai. Tiene damo ine Bible me ine. Atuku Thessalonian ake do kumu ajo mkulo no mkula kine bai no tungkup tsami tikhe lo. Ike mu thoka kümtsü cheju lo. Ike mu thoka kümtsü cheju lo. Kiu akivike no. Tsükü khoi rüvelo. Tungkup tsami tikhe lo bane. Ike mu kibo cheju bai lo. Amen. Pikeu kümtsü lugini. Bible kingla kuma keu lugini. Itagini. Atuku John ake do 4 ajo 1. Atuku John ake do 4 ajo 1 le bai kino. Kimi chikim ko. Amu ane pikeu jeli kümtsü pul begevilo. Ine damo gine. He Bible bai gine. Amu ane pikeu jeli kümtsü pul begevilo. Ike mu tipa poye Alhou lau no irigeo mogeno. Mkajilo. Ku gemu kichilau tungkup mi kutomo ayegilo ibebai. Hey, nyung no la jup ku chegim kutomo na kichilau shagim bigini. Nyung no pul chegim, pike chegim kutomo Bible kikala na Alhou tsa kikala na kumove na kana sagini. Tong no nyung tsakima sani. Bible na nyuku, pike lo bai. Check lo bai. Test lo bai, Alhou lau ne ike mo gena, amu tu batu shi, tsakhi ba lo, kishi ne tine, Bible me chine tine. Ne, Alhou sa veche ra kana bai, Alhou lau ne yu mo. Ye Bible le bai kuno, kishi leu tu mu to, ne khale ka bai. Kedi, ni ku ko lage, ni khale ge. Kuto bai ne. Kümtsü ujo mo ne. Kümtsü kichilem pe amukene. Kümtsü kuchou. Igeni tsak tsale shipu. Ninge aulo tsumasa. Amlik thani bide dene. Amlik thani. Awo no kushak mugine. Igeni nongela. Amlik thani bide kone healing healing. Igeni amlik thani bide kuno. Nyung no. Apostle mi ake to 2 la. Timi khami shi ivulo question injuke. E pastor maye Amlik thene pigyu tipau ye language, timi ne pigyu tsa shaka masa ke kumo ke sha ko ngo apostle mi ake to 2 lo akopempono Amlik thene pigyu ye panongu ye Parthians ni, Medes ni, Elamites ni, Judean ni yemi tipau ko tsa Cappadocia panongu tsa pigye kumo ke sha. Ipu akopempono Amlik thene pigyu kulo kila katani na chigye kulo kila pana tsa na chigye kumo ke sha. Ikeke Amlik thene pigyu ete language, spoken language, timi ne pigyu tsa shaka masa thona lai, ipi language yo. Kenya kochile bolege, ina hinya na kochile na. Ide kuno even ju yana lori yana ni. Ne, ike Bible na kubengia. La, Bible na kubengia. Tie timi ne pigyu tsa ke sha. See, Amlik thene Bible ya speaking in tongues. Tongues. Tongue lakhi kumo ke. Ike lakhi na apostle mi akhe to 2 lo. Ke timu, tim tsa pigyu, Cappadocia tsa pigyu, Medes tsa pigyu, maye Judea tsa pigyu, la akopempono Amlik thela na. Ike mo atu Corinthian mi akhe to 14 avro 2 le pigyu kubengia. See, tim kuno Amlik jeli kutau no pichengyo no paye tim putsa anke kumo no, Alhou putsa anke, Alhou putsa anke. Ku renu pana pigyu kuno mthake. Ku apostle mi akhe to 2 lo Medes tsa pigyu, Cappadocia tsa pigyu, Judean tsa pigyu, la Parthians ko tsa pigyu ye. Tipau ko tsa pe, ku teve thambe. Ike mene atu Corinthian mi akhe to 14 ajo 2 le pigyu ye. Ku renu pana pigyu kuno mthai. Tipau kipi ye apostle mi akhe to 2 lo Pentecost tsala lo akopempono Amlik thene pigyu ngo apostle Paul ni bo pigyu kutaba na chiwo. Pe thalwa la. Ikemu amu kikalo no paye tukhou mili jeli akeu lono pianye. Amen. Hiye timu language, timu spoken language bo mo. Ipu ye tukhou mili jeli akeu lono pianye. Till tongues kitaga ni nye. Nyung, let's go a little deeper. Kila thole nye. Amu mo kisha nete. Khe da mo. Ye te te bla bla mo. Pano to wa nye nine spiritual gifts. Ashe kau mai wo de. Akta cheuno Amlik thela na pigyu. Akto kuno Amlik thela na pigye lo tipo pep de kuluku. Amen. Atu Corinthian mi akhe to 14 avro 2 nene ba yu no. Tim kuno Amlik jeli kutau no pichengyo no. Paye tim putsa ange kumo no. Alhou putsa ange, Alhou putsa ange. Ku renu pana pigyu kuno mthake. Amlik thela na pigyu tipau apostle mi akhe to 2 lo akopempono atsa pigyu tipau ye panongu ye Medes tsa pi, panongu ye Parthians tsa pi, panongu ye Cappadocia ko tsa pi, panongu ye Judean tsa pi. Ku te hong no akopempono Amlik thena tsa pigyu kulo kila khalo no chula yem kono ye panongu ye nyung tsa pi no ba, panongu ye Galilee mo yo, kishpu panongu nyung tsa pi ya. Lai. Ye di hipau lono timi kutomo pigyu no Amlik the ye timi na vethal keu tsa shaghi ba sa shipche. Ikemu ite atu Corinthian mi akhe to 14 ajo 2 le kemi no pive keu vecho no nyung ithu la keu ye. Amlik the ipo no pigyu ipo ye Alhou putsa ange to no tim putsa mo. Ti hong no tim kuno mo pana keu pigyu le tipo vethal chomo. Lai. Ntsa kima mo tipa do ye. Apostle mi akhe to 2 lo Pentecost tsala lo Amlik thene pigyu ngo. Apostle Paul no atu Corinthian mi akhe to 14 ajo 2 le pigyu ma kutkhaba ni. Tima kutagi ni. Bujiba la. Alhou no ago pano to ku tsike, ago to ku golo ashe khau mo ego de. Lakini Amlik thene pigyu. Lakini Amlik thene pigyu tipo pep de kulupu. Pep de kulupu. Wo. Two different gifts. Amlik thena pigye kulo kilo atsaketsa. Ine sim zana pan nonga tebe thakan shi. Lai. Muma atsaketsa ine cholim la hingwan. Ikike ine pagyu pa thala mon shi. Gem tle cholim zai thikyu lakina pep del venan shi. Kete paye tipo pep denyo pa awa hi kushanyo. No. Pana ibu shage hini, paye language ibu shage, paye cholim zai thai masage. Vethalani, vethalani chila. Ikemu hile agho, atoku tsüpa keu amli kithelo na pilkelo, pikiu tipo hu pep de kulupu, pep de luchekeu ho abanchi agho. Which means, ataketsa, ina shambra handa la briye to kuro boste de, ina ben chila, nungo vethala monchi, nungo vethala monchi. Ikemu khu kena ye vethala masa, tipo pep de la masa, agho ahi keu de chon, tipo za ben ye chon. Kuango, hatala ina amli kithelo na ngimu, nigi vethala monchi. Ine shipinye. Ado akchilo na nye ilkiu personal kirin la. Nong no ikirin chilo na ba ye. In pungu ninga kma ite, ninga pana te, ine kisha kirin chingela. Ningo kumza khange ba no ite. Ado akchilo na nye amli kithelo na kenshi. Nye, amli kithelo na kenshi nye. Ikemu kachikan na ine timu ga, una kenshi agela ine timu sho au bege bulagila. Ina hi iwulu thulana ina akinchi amli kithelo na akinchi akingo. Ina hatala ina timu sho vepu na akinchi ke kula kila amli kithelo na tsa kyu dibo ye. The language pakta kyu la ki shari vechin. Bu dibo hatala nye vethalcheni, hatala vethalcheni. Nye gift kage. Nya amli kithelo na tipo pilkyu, vethalkyu, sorry, amli kithelo na pikela pep delkyu dibo gift kage bani. Tongone nye vethalcheni mo ye. Tongno Apostle Paul na bai keu, tongno nyungu vethalkeu pu tipau khulo ba ngicho. Vethalvala. Tipau kikiye, ipu vechoni nyungu vethalkeu ye. Amli kithelo na pikelo, pep delkeu pu awo e bai keu kikiye. Which means, amli kithekümtsü spoken language mo ni, human language mo ye ba ngiye. Human language ana ba ye, kuna ke la ya ako khan vethalna ni. Ina simza benge, nungo simza be thanyo no. Awa ma sa kya? Kumuni shi. You know the language. So when I speak, you understand. Ike ma tsaka zai ina mikten na tsaka ingela, nung na awo kana ba, nung be thanna shi. Di benge ni. Te confusion kala. Nge di. Amlik tene ba yu kumtsa timbu spoken language. Pima sa yu tipo kumoi. Kong Apostle Paul ni tsim shela yu. Hiya Alhou putsa yu, tono tim putsa yu kumoi. Tono tim kuno mu pano ku bengi na tipo vetal chemoi. Ege de, ku bengi lam ta abara bara bara bengi ku bengi lam ta ban sila. Ye, vetam lai kong ya ku kayon. Because you do not have that petition who gift kayon no de vetal mo. Tono kong ya bara bara ba shi zang cho. Lai, keti, nyung ye, kuchok ye, kuchok mo ye, pya ye, kha ye, man ye. Piche mo ye, mo kono, piche ye, mo ko, pipsa ye, mo, piche ye, mo kono, piche mo ye, pipsa ye, mo. Ik sambam ko, amlik tene bi against ye, mo kuto man tono wa. Kem, I love them. Bana sa sikire je mo ye, man. Amen. Have to akupul ge. Everything, anything in the Bible is about faith. Akupul ge ne. Ta kitla emphasize ni. Kitla, kitla ni. Alhou no amli ki thego hipo tspa yu ye. Kupulum ko bela pana ni ki pana shikhe ku bene tse. Ibi ni shil tspa na shila. Ya ali ke ali ki shikhe ku je yu di pono ku ki shakha va ni ye bi we. Ya lo na wo skill ye. Le, tipono timi shikhala, shikhala kula gana baye, tipono pali kipa khakhala gana baye, hau, alo na shi chechwe. Khule baye ngina, pali kipa na experience anya, pana itanya. Ile pimo bo, ek chok mo, ek shinja, e pi pijem kaya manya. No na apple try bo, e je khamba nge ko binye pimlan sona. Le, try ku no ngonya nge khamba nge le je, pana itanya shibe. Ike ino tsa momi, ino tsu momi, ino mje momi. Pana khati bo ye khambo ike. No tsa kin tsu mpe, e tsu ke tsu mpe no kwa. E tsu mpi ke ma na khoi mo lai. Ti ke mshwe. Ke tsa no ino mje momi, ino mtam ti ma khati bo la ye khambo ike. E khum tsa ike ba kim kha ke. O tish. Khambo ike, o ike na la. Khum tsa ike, o ike na la. Nono pul mo na na pana tsa ike no. O alo. Tish ke sha. Tima do shire la. Ke dono ki chighi mta ki mkha ye mange. Ine ba ye, ne Apostle Paul na atu Corinthian ma ke do chighi di azo chighi ta chela. Ni kümtsü da Apostle Paul ta ye. Apostle Paul ye Bible kem kümtsü lo P X mtsimi sha ge ba gine. Apostle Paul na Paul ye sitimo ye mo ke na sha ba ye. Ningu ye sha gospel mthaben je. Te kucho za mangine. Ningu ye Matthew, Mark, Luke, John, tipo ko pipo ningu ye Alhou tsaki pu tipo kile mi itimo na nye. Apostle Paul no ye gyu ye su tipo pimo na ba ye ningu ye Bible tipo ve tham lai. Tong no ninguno Apostle Paul hili lono ithulu akeu ye, Apostle Paul no pikeu ye, atu Corinthian na keu chighim dia lo chighim ta chila bena pikeu ye, ino no kümtsü no alau amlikitalo no picheni kehu. Niye alu shikim thani. Timi kümtsü no alau papa chi picheni na, amlikitalo na. Amen. Ketona pipsa kelo. Ni. Healing. Shikipi zami ke. Shikipi ko ko ye, ite ko la pi sha. Agana ba yo kushe timi kümtsü shipi la mo kya? Kushe hospital lo bu timi shipi la mo kya? La, tipo ko jin she. Chil, chil, chil mo. Ni ti chil, chil, chil. Kushe, pana wa agana ba ite timi kümtsü shipi ma sa no. Ti shipi ma shi. Ni. Bible nuku bengla jin ni. Let's see what the Bible says. Mark 6 akhedo 5. Sorry, Mark akhedo 6 ajo 5, 6. Mark 6 verse 5 and 6. Yunye. Ya. Paye kiskinimi kini kütha shou pa au bepüzü shipivi tsükeu kumo ye tipau lo akümza bukumla kiumu shitsümlave. Ampeu Jisü ghilbanye. Pana khulo. Pana ka khulo. Ye. Paye kiskinimi kini kütha shou au bepüzü shipivi tsükeu kumo ye tipau lo akümza bukumla kiumu shitsümlave. Pana kamiküpülü kumo jupesü Jisü ye akümza khive, Jisü no tipa chakhla akeko phulo kütsuve. Ampeu Jisü mpighi, pana phughi lo, pana ghokhu lo, timi kini kütha shou au bepüzü, shiki bivik mla, akümza mla tsiki kumana baye, tingna lo ye baye, kiumu shitsümlave, ishi Bible lo ragyu ye, shitsümlave, English Bible lo ningu ithu ragyu ye, kiumu shimlave, amen. Shimlave. Nye, ha? Ampeu Jisü khe shimlave kya? Yes. Nono pulmona baye, pa shimlage. Nono Jisü cross shou pulmona baye, Ampeu Jisü okhalven chamba okhamlage. Iti kita shimla masagi nye. Nye. Next verse lo kubani de. Itla tholo, thonye, itine nyono nye. 1 Timothy 2:4. Paye timi kümtsü khalve penshi eno kuchou iti penshi ke. Alhou ye timi kümtsü khalve penshi. God desires all to be saved. Tawala timi kümtsü khalva? No. Nono pulmona baye Alhou ye no khalmlai. There is one thing that God cannot do. Nono pulmona baye Alhou ye o shipimlai. Nono pulmona baye Alhou khalmlai. That is what God cannot do. Because everything operates by faith. Akupul ve jono shichene. Iya kushe hospital la timi kümtsü shipimamo kya? Upuna kushe timi boko shipimamo kya? Nono panongo pula je pula mo kya? If panongo pula apa iglo. La. Imlaki barber asak. Asa kitsam kila asa tsa kena. Ikela ya. Hezile na ti ne kai sa tipo pesa nya. Ikela asa kitsa tipo no. Ti pana tsa tsa yu le banya na. Ya lo kai ye. Ikela ye. Ye te kuski za banya kuna lo kai kai ke dua. Ikela hi barber no asa tsa yu na. Alhou wa ke na bai hu. Kuk ti mu ba ba yu la yu la mo. Ti glass na bishwe la na. Ku je mo ko ti ke mo shi bu ka bu shanya. Kushe timi jeje hospital na kanya. Kushe timi jeje mi se tele thangya. Alhaga da baye tim kümtsü pi shi kümtsü lo kuno shangma sa tono. Ishi bengena. Ngai customer bole ni ya ba tsa mo ba gena. Bo pa ma sa tsa minute chiri chuno. Pana asa tsa yu barber lo. A hazam ke hozam gela. Pa la. Aye kai bola sa tsa la kim kai. Igala hozom tipo ya mui deba kesa. Ye no khoiza kesa ba. Ro ino sa nye mo kela. No aina na pishko mo. Dari te khabu jigu lai la mo ke. Asam thum go jigu lai la mo ke. La. Bar bar agana ba mo ko kümtsü sa sa le ngam dingi shi jahan jage duwa. Igala bar bar na. Ye ba no ni ga mo ke bu iga ba na chance na nge. Ile di bangye, tipo kona Alhou lawa mo ye. Alhou lawa na ba ye, tere timo yana, nzi timo yana ya pinche. Amen. Tige bangye. Ige, Alhou ye kümtsü shi ben chanya. Alhou ye kümtsü bela khal ben chanya. Ige mo no pulumana ba, if you do not believe in the cross of Calvary, nono cross pulumana bai Alhou khalu tsumlai. Nono kanamu, nono Alhou ikimetsü kanamu. Do you believe in the cross? Do you believe in the finished work of Christ? No Jisü Kristo no mla Christ gidi populai mo. Nono tipo pulumana bai Alhou khalu tsumlai. Exactly, Alhou ye kümtsü pena vilve benchane. Ikemu nono tipo lo pulumana bai, nono Alhou za tipo lo pulumana bai, no vikulu shimlai. Kipe ni mchwe. Ike, Alhou no, aho, spiritual gifts ba yu tipo ye, kuchona hine. Mu kuchona mla nge. Ikemu kichileu pachi bai. Ibu kichileu kumla shai ke ko ke uno, kuchona mla ke mu ko ke, aki choke mla wa. Ibu di hono, kuchona mla ke mu ko kata sibe kala. Tomo nye ishenye nye. Achini nana tim khakhai ke mko. Tim shipi vai ne bai ke ko. Tim lau, agu tsa pena tim khakhai ne bai ke mko. Kuchono lo yo kul ke mo kya. Ato shi tiko na koto. Ono ya sa no mo khavi no tim le pu ye kya. Alhou yo kuchono kul ke mo kya. Alhou yo kuchono kul bai na bai ye. No ye, hipo phege le nye. Hipo Bible tsa kai ithebe bai bu. Alhou tsa pilo ne. Pule ngu Alhou tsa hipau veche ve, awu ite kile mo tsa mo nge. Tomo, nyung Alhou tsa bene bagi ko, nyung awu no tim khakhene bagi ko. Nyung ya Bible thive bang ma sai. Nyung ya awu kümla awu ko hipo ka bisi, jadun la kine pe tha kito pe tha ram la kine. Iwe toka kümtsü aki kitila na Alhou tsa veche no. La, ishi ye, tim akhana, tsubui bani, me tsuko bani, pive tsa ki kolo, pachu po vela shi. Kem pano nge, pe thala mo nge chon. Ni wo tsak khel ve masa. Tsak khel ve masa. Alhou tim ko. Ado hipo ye. Yu wono kuto koi masa ki to kuto na ngire ni ngene. Ibu ni wo toka kümtsü, Alhou tsa aki bishi tipo. Ni nge, Alhou phuma sa ki to kuto gene. Tono, ina ni kom ko le bin shanye. Nyung ye, awu ngo ko tipo no kono, kümtsung na khoto shikelo, atügü shi nyung Alhou tsa na khoto shilo. Bible na khoto shilo. Ibo ti thiu no, Alhou ngo kuchok chono na ye kusha nyung tim phungya. Alhou le bimbi, kuchok chono tim olam la kada ba, i kono mla lo. Nono kuchok chono o tim kono pe kada ba, i le pichilo. Kusha no, postman khin ya Alhou jodolo. Alhou jodolo postman khiyelo. Ibo Alhou jodolo ye, okjodolo, okjodolo, kishitero, okjodolo, kitam khigilani. Kishikyu kipulpul lo bani, alo timo. Kimgakyu, alo inokyu, kucho kipulpul lo nangini. Tono, ni kom kishen che siribza ko. Chilva gena, ena kishen alo ta chilva gena. Kümtsü le bin shanye. Nyung ye, Bible a koto shige ko le kya gine. Ishe a pepe mshige ko le kya gmone. Ishe dim pape chege ko le kya gmone. Ishe, o hula bange bi, ko ha, hila bange bi, ko ha chege ko le kya gmone. Ishe na ko no bu, tsak kai ishe. Alhou tsa phuk to bzü. Alhou hung kimthe mije kitsive chono. Alhou papel kiulo. Kimga kiu ki jangide pe. Alhou tsaibo gabe se kipulum kümtsü shukum to ena kimga tsani. Amen. Oshe.